Ni oma dong lekanda thur sakin dang than, ta shek pachalo oma. Antola ka gio phela. Ni Riksum Gonba sho. Nong sabrang sho ma in lala. Laso oma sha chuti thur sakin dang than, ta Riksum Gonba an gio lala. Thaga lala, oma shi shek lala. Sai konglam shama dang meken na nala. Oma shi tha shek lala. Isa cha de sho. Uda ujela loma. Dong we upakamla. Om nangka ga, nang ten bak je chumdan. Nang ten bak je chumdan om din chala. Nangka ten, nang ten bak shumala la video just pick alo mala. So nangka Jowo ga kudra la. Madawat. Alam gang tap gilan sungla Jowo ga kudra. Ni dong trom shang lala saga. Tinja. Ni nangka ga nang ten bak sho. Jowo ga kudra la nangka. Ni ter bak ta ni aibu tha jekha manyong chin. Ni jekha nang bu manja ni tuzang ga kiti gila mo jekha nang chan sungla la thala ma ki. Ni thola gai katan. Cho dang ni Riksum Gonba ga kuji shap je. Ni Guru Rinpoche ga drupphuk utuwa thap cha gyo lala mangbu. Ni oma sho ta tong na digi, borang riwa digi lam mathar ba. Namsa nyeng khabu cha ni sungla la ni kithola ni oma dile marchin nan shunjal. Ni cho sho thaga om Guru ga ne ku sung thuk yonten thinle ga ne nga hin kai, ni sung ga ne gila an sungla. Ni ling nga chowa nang kai, ni Rinchen Ling ga khong to gila an sungla la thaga. Ni Ratna Lingpa ga teri ka lung khung tuk ni oin sungla la. Ni o then namsami yamtsen chewa an jena na la nangka. Laso. Ni om cho. Lhakhang nyingba sho tu gyo lala Riksum Gonba ga. Nyingba rang. Ni thola sho sarjing nang ma ga gila om then ga sho. Nangka boro ka ten bak lala, debri bak jebe ka la, nyingba thap si gila sungla. Ni ata shing bak Riksum Gonba ga chunju ka chulu gila sungla kula. Ni ale la sho, drupchu gila sungla la drupchu. Tha sho drupchu. Drupchu gila dang la. Ni om then katan ju khan. Thola om then lhakhang sarjing nangka sho. Ni ngang mar shu le dang. Ni duna ga rik. Lotho lekpo uphe ga usu ga ngo dang ni bom. Usu ga shu le ga lala.